ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓕꓳ ꓶ 17 ꓕꓱ 7 ꓚ ꓗꓪ ꓐꓰ 10 ꓚ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓟ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓞꓳ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓦ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓮ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓢꓲ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓟꓲꓸ ꓗꓴ ꓢꓲ ꓙꓽ ꓙꓽ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓥꓳ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓔꓯ ꓙꓽ ꓧꓶ ꓧꓶ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓟꓶꓽ ꓘꓶꓽ ꓙ ꓫꓸ ꓖꓶ ꓙꓽ ꓡꓯ꓿ ꓥꓪ ꓙꓽ ꓐꓳ ꓓꓳ ꓐꓳ ꓡꓰˍ ꓕꓯ ꓢꓷꓸˍ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓙꓽ ꓓꓳ ꓛꓱꓽˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓟꓽ ꓥ ꓡ꓿ ꓬꓲ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓔ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓟꓽ ꓐꓯ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓝꓲ ꓔ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰˍ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓽ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓒꓵꓽ ꓟ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓐꓴ ꓥꓳ꓾ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓬꓲꓻ ꓗꓷˍ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓬꓲꓻ ꓜꓲꓽ ꓜꓳꓽˍ ꓡꓳ ꓫꓵꓽˍ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓠ ꓖꓹ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲꓸ ꓤ ꓒꓴ ꓦ ꓟꓲ ꓟꓽˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓫꓵꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓣꓳ ꓡꓳꓸˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓵꓻ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓩꓴ ꓪˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓟꓬꓱꓽ ꓢꓶꓸ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓢꓯꓼ ꓩꓴ ꓪ ꓢꓯꓼ ꓣꓱꓽ ꓪˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓦ ꓔꓯ ꓙꓱˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓬꓰˍ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓦ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓢꓴ ꓮ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓢꓴ ꓐꓴˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓯꓼ ꓩꓴ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓣꓳꓽ ꓟꓬꓱꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓢꓲ ꓣꓳꓽ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓐꓴˍ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓱꓽˍ ꓟ ꓙꓱꓽ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓢꓲ ꓬꓲꓻˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳꓽ ꓐꓴ ꓧꓪꓸ ꓡꓰˍ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓘꓶꓽ ꓘꓹ ꓟꓽ ꓛꓵ꓿ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓡꓰ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓠꓻ ꓤ ꓒꓬꓽ ꓤ ꓓꓻ ꓡꓰˍ ꓟ ꓬꓲꓻ ꓪꓽ ꓜꓶꓻ ꓗꓪ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓟ ꓣꓳꓽ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓶꓸ ꓗꓷ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓐꓰˍ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓓꓻˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳꓽ ꓢꓷꓸˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳꓽ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓳꓸ ꓚꓰꓽ ꓓꓲ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳꓽ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓐꓴˍ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓣꓷ ꓠ ꓖꓹ ꓡꓳ꓿ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓠ ꓔ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓠꓬ ꓡꓳꓻ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓻ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓟꓬꓱꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓡꓰˍ ꓕꓯ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓠ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓦ ꓚꓴ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶˍ ꓡꓰ ꓟ ꓞꓲ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶˍ ꓟꓲ ꓮ ꓕꓯꓽ ꓟꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙ ꓢꓲ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓚꓳ ꓟ ꓐꓴ ꓥ ꓟ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓶˍ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓡ꓿ ꓣꓳ ꓬꓰ ꓠ ꓔ ꓟ ꓟꓬꓱꓽˍ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓡ꓿